Salom. Salam penuh kasih bagi kita semua, kekasih Kristus. Mula naka napa ayi ne Mauri, ita paraga bali ka ta la'na yayi ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Mede ka oli dadi buha, kata habayangu. Kata karainya napa dulangu nai Mauri. Mede kata habai. O Mauri ma, ma aingu ta'aw majaga. Tau naka la'na yayi mahaila pamanopangu nangaramu. Aiga maka yayi, amarijungu tadalo kamarangu ya napulu limu Mauri. Kamu tulu ga manyiama bolo daba ma. Amin. Oli dadi buha, napulu line Mauri walungu ta kitab Masmur, ta kawodu 81, ta dalaru 7. Na judul la'na yayi, na halela moruku ainya bana wode. Napulu line Mauri walung ta kitab Masmur ta kawodu 81 ta dalaru 7 na mawinangu. Nyuwa ta langa kutidunya na mabuatu, na mawalungu ta kabakina, winangu Mauri, na limana ta langa halelaka, walungu ta bola padaitu. Oli dadi buha. Ainya na mawinangu, mainimi kakutuluku. Tanauna bana pikiya na hatau bana patomanya, tatau na makadeka lo paliti. Na tau waigana bana itaya na ol na patau, bana dana pakalua, maka bana halaku mula naka di ali jauliya. Taka iyalangka na padaituna na bola meratipa dana mukanguka. Iyalangka na lara na pahalaku langa pawewung neka. Matauna ka nau, mapangalang deka duda. Mapangalang neka dumi. Na olna ya waigana na mapamaraina. Na olna ya waigana na pamaraina. Dana dujak maneya. Pamaraingu pangalang deka. Marega patulu wiki deka. Ida rahaya na halewa. Bada marega rahaya ka na jauli bada halaku. Taka bainya ka na marega padulangu. Di ai pangalangu na rijungu. Bada rijungu. Bada rijungu ka, bada toma tapadaungu ma widang. Balanga da ai kangka olina ya waigana, tentu dana mukangka bana pangalang na pahalaku ba. Oli dadi buha. Tau iyalangka na ati nai Mauri. Duna bana ita duta bolu da bada. Bata dapa mukangu, dapa engka luada, tadalu bata halaku tapinu tana yai. Ta moruku nama mapakarabang. Ya waigana, na pawinangu na pemasmur. Bana wode ka duta hilu, na bata dapa dulangu nai Mauri. Duna Mauri na pahalela ya nama buatu. Na pahalaja walung nama paharitu. Dangu ina patubaja na pawukuda. Na halela moruku na pawone Mauri. Le duda iya yaka na halela na mabulung. Da tadi iya maka na halela na atida. Taka na maparaihungu bana bojaka ba na patutu ja gane ya na pakira da, na pakadingi da, tadalo ba da pangalanya na duma moruku tapinu tana ya. Oli dadi buha. Ba ta pahalaku kanyaka na duma moruku da ladu ladu na. E jalang ka ba ta raga ya na haduka, na harui moruku ba ta raha. Taka ba ta parhaya kayaka ta lara nau. Ainya na pa panamungu nai Mauri. Duna na matulu da. Duna i Mauri na mapahalela ya na mabuatu. Ta jalang ka uta. Ba ta patulu kanyaka na oli da patau. Ba ta haduka danga kanyaka na penya mau. Pararai hungka na api na Mauri. Na raihi paduna Mauri. Da na bula mada duta. Da na uku manya duta ba ta harui ta moruku da la'na yai. Ainya duna i Mauri na mapatulu da. Duna i Mauri ba ainya ba na woda ya na egi api. Ba na woda ya na gaku goku. Taka na duma da duta ba dia ya ka. Ka ta paoha ya na ngara ni Mauri. Na malanga tulu da. Na malanga pahalela ya na mbuatu. La'na yayi ya ka ladu ladu na maamu. Tadalo parhaya. Amin. Oli dadi buha. Malaka namu kata habai. Mauri, terima kasih ba dang wi maka yai. Dia waigana na pulu limu. Kana tubu madungu ta ati ma nyia ma hatau hatau. Hadi di karaha pangalangu ma le nyia ma o Mauri ma. Iwi ma kango ba ma habaya kanai. Amin. Oli dadi buha, to manau tudu na paraga da duta la'na yai. Oli dadi buha. Na muki kamu like, subscribe dangu kamu bari ya ta oli pabuha nguda. Mauri Yehu na mapadula da duta bulu da bada bersama YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Salom.